بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, машаллагь, машаллагь, арив мажлис, баракатлы мажлис. Малайиклер гелип къуршай деп айта булай мажлислени, къардашларым. Иншаллагь, биз бугюн малайиклер булан бирче олтургъанбыз, шогъар шеклик этмегиз. Малайиклер булан бирче олтурмагъа бизге тюшюп турмай. Бираз узакъ болса да, къарайман, ялкъгъан бетлеригиз ёкъ, арив, машаллагь. Кёп адам да жыйылгъан, машаллагь, Жюнгютей къачан да шулай да, адам да кёп жыйылгъан. Валлагь, о масъала гётериле гертиден де, Къуран охумагъа оьлюлеге ярамай деп айтагъан, дагъы охугъандан пайда ёкъ деп айтагъан шулай хабарлар бизин къулакълагъа да чалынып йибере заманда бир. Нечакъы да ичибиз авурта, неге тюгюл эсе, Гьюсейин гьажи айтгъанлай, бизин алдынгъылар, бары да алимлер Къуран охуй туруп оьлюлеге, эртен-ахшам къулгьугъа юрюй туруп шулай гелген дагъы. Гьали бу интернетде оьзлени адреслерин де билмейген, гьатта оьзлени чыкъгъан ерин де, охугъан ерин де билмейген, шейхмен деп айтып чыгъып, нече тюрлю адамлар бар сёйлейген, къардашларым. Гьали бир видеоролик гелген эди, группаларда гёрдюгюз, гьатта жугьутлар, Израилдегилер, 1956-нчы йыл ачгъан бир университети бар дей. Исламский университет деп ат берген, только бусурманлар охумайгъан. Оьзлер, жугьутлар, яшларын салып, Къуранны да, гьадисни де, шу бизин динибизни де яхшы кюйде уьйретип, ону уьйретмек булан бирче янаша, шо жугьут политиканы да уьйретип, халкъ арагъа яйгъан, алимлербиз, шайхларбыз деп айтып чыгъып, интернетлерде сёйлейген, алимбиз деп айтагъан адамлар бар. Оьзлер, олар жугьутланы, шо университетинден чыкъгъан жугьутланы агентлери. Шолай адамлар буса да билмей, шолай гелип, шолай интернетге тынглап, Къуран охума ярамай деп айтагъан, шо акъыллагъа къуллукъ этеген жагьил уланлар бар. О бизин бек пашман эте, къардашлар, шолай болмакълыгъы. Мисал учун, Жюнгютейни айтсакъ, Гьюсейин гьажи, сиз оьзюгюз билесиз, шу межитлер ачылгъан 89-нчу йылдан берли, муна 90, 89, 90-нчы йылдан берли, бугюнге ерли даим илмуну уьстюнде. Бирче охудукъ, бирче башладыкъ. Гьюсейин гьажи бир затны айта, мисал учун, бир-бир жагьил яшлар, бир дагъы айтаман, чыкъгъан ерин де билмейген, интернетдеги бир красноречивый, арив сёйлейген адам бир затны айта, Гьюсейин гьажини сёзюнден эсе огъар бек инана. Шу пашман эте, къардашларым. Шулай болма ярамай. Бизин, альгьамдулиллагь, къачан да дюньягъа айтылгъан алимлер Дагъыстанда болгъан. Алдагъы алимлерибиз де этип гетген ишлер бириси де асылсуз этилинмеген, къардашларым. Гьали бу Къуран охумакъны гьакъындан, мисал учун, гьадис бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ياسين قلب القرآن. لا يقرؤها رجل يريد الله والدار الآخرة إلا غفر الله له. اقرؤوها على موتاكم. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والنسائي والحاكم وغيرهم. Бу гьадис токъташгъан гьадис. Мен эсгерген гьадисни алимлери, алимлер биле ону. Имам Агьмад болуп, Абу Давуд болуп, Ибну Мажагь болуп, Насаи болуп, Гьаким болуп, Байгьакъи болуп, огъар ошагъан бары да гьадисни алимлери, رضي الله عنهم أجمعين, барысы да токъташдыра бу гьадисни. Бу гьадисни маънасы, къарагъыз, къардашларым. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта: «Ясин сура, — деп айта, — Къуранны юрегидир», — деп айта. Бир адам Аллагь учун, ахыратыма пайдалы болсун учун шу Ясинни охуса, деп айта, Аллагьу Таала шону гетген гюнагьларындан барындан да гечедир, деп айта. Охугъуз Ясинни оьлюлеригизге, деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Къара, бу амру, буйрукъ. «اقرؤوها على موتاكم». Охугъуз шу Ясинни оьлюлеригизге, деп айта. Гьали бу Ясинни оьлюлеге охугъуз деп айтагъан сёзню мурады, «أي الميتين حقيقة» деп айта. Гьакъыкъат маънасын алсакъ, оьлюп ятгъанлагъа, оьлгенлеге охугъуз деп айта. Шулай маънаны гелтире Имаму Шавкани де, Имаму Табрани де. Бир-бир алимлер айта, жанмазардагъы адамгъа охугъуз. Жанмазардагъы адамгъа охуса, жан алмакъны агъусу енгил боладыр, деп айта. Амма кёбюсю алимлер айта, гьадисни гьакъыкъат маънасы жанмазардагъылагъа деп айтмай, «عند المحتضرين» деп айтмай, жанмазардагъылагъа Пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, оьлюлеригизге охугъуз деп айта. Муна гьадис, гьадисин сюе Аллагьгъа. Бу оьлюлеге Къуран охумакъны гьакъындан, мисал учун, бизин Дагъыстан имаму Шафиини мазгьабында айтылып гетди алдагъы алимлер. Биз имам Шафиини мазгьабындагъы алимлер айтагъан затланы айтайыкъ. Имаму Загъфурани деп айтагъан имам айта: «سألت الشافعي رضي الله عنه عن القراءة عند القبر». Мен сорадым, деп айта, имаму Шафииге, къабурну къырыйында Къуран аят охумакъны гьакъындан, шогъар нечик къарайсан деп айтып. Имаму Шафии айтды деп айта: «لا بأس بها». Ярай нечакъы да охумагъа деп айтды дей. قال الإمام النووي في كتابه رياض الصالحين باب الدعاء للميت بعد دفنه. Шу сёзню айта имамун Навави. Эсгеригиз чи, имам Навави оьзюню яшавун илмугъа багъышлагъан бизин мазгьабны мужтагьиди. Имам Навави айта, оьзюню Риязу Салигьин деп айтагъан китабында, шу имаму Шафии Загъфурани деп айтагъан гиши сорагъанда, оьлюге Къуран охугъуз деп айтды дей. Гьали бирлер айта, имам Шафиини мазгьабында Къуран охуса пайда ёкъ деп айтгъан деп. Бар сёзлер айтылгъан, башында негет этип, артында дуа этмесе пайда ёкъ деген мнениелер бар бизин мазгьабда. Амма къалгъан имам Абу Гьанифаны мазгьаби болсун, имам Агьмадны мазгьаби болсун, оларда башына негет этмесенг де, гьатта охуп дуа этип къойсанг да етише деп айта. Сонг имаму Шафии дагъы да айта: «Ва юстагьаббу ан юкъраа индагьу шайъун минал Къуран. Ва ин хатамал Къурана индагьу кана гьасана», — деп айта. Оьлюню гьакъындан сёйлейген ерде, Риязу Салигьин деген китапда да эсгере имам Навави муну сёзюн. Мажмуъ деп айтагъан китабында да эсгере. Мажмуъ деп айтагъан китапны бешинчи частында 294-нчю бетде шу айтылгъан сёз. Риязу Салигьин деген китапны 947-нчи бетинде эсгере. Имаму Шафии айтгъан: «Юстагьаббу, яхшы болур деп айта, суннат болур деп айта, оьлюню къырыйында Къуран охумакъ». Оьлген адамны къырыйында, или къабурунда, или оьлген адамны уьстюнде Къуран охумакъ яхшы болур деп айта. Амма Къуранны толу кюйде охуса, ахырына ерли, сав Къуранны охуса, о дагъы да яхшы болур деп айта. Неге тюгюл эсе, бизге белгили, Къуранны охугъан заманда биз авзубуздан чыкъгъан гьар гьарпгъа Аллагьу Таала 10 савап яза. Мисал учун, Алгьамны охусакъ, 110-дан да къолай гьарп бар. 110 гьарп чыкъса авзубуздан, не бола 10 керен? 1100 савап языла. Къуранны охусакъ, 300 мингден де кёп гьарп бар. 300 минг гьарпны авзубуздан чыгъаргъан заман, гьар гьарпгъа 10 савап болса, ону савабы чы кёп зат болуп къала индемей. Ону йимик, Къуран охуп битген заманда, Къуран охуп битип этилинеген дуаны Аллагь къабул этедир деп гьадислер бар. Къуран охуп битгенде этеген дуагъа 70 минг малайик амин этедир деп гьадислер бар. О саялы оьлюге Къуранны да барын да охуп, артындан дуа этсек, оьлюню гюнагьларындан геч деп, шексиз, ол пайдалыдыр. Гьали биз къарасакъ, къардашларым, имам Бухарини китабына, имам Муслимни китабына, оьлюлени гьакъындан, масал учун, бир къатынгиши гелип айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Анам гечинди гьаж къылмайлы», — деп айта. «Анам саялы гьаж къылайыммы?» — деп айта. Пайхаммар: «Къыл», — деп айта, саллаллагьу алайгьи вассалам. Сонг бир дагъысы айта гелип: «Олла, анам минип, арбагъа олтуруп, оьз башына гьажгъа барып болмай, шо саялы гьаж къылма яраймы?» — дей. Пайхаммар алайгьиссалам: «Къыл, савабы огъар да бола, сагъа да бола», — деп айта. Гьаж ибадат, борч ибадат, ислам динни бешинчи рукнусуну бешинчиси. Ону оьлген адам саялы этме де ихтияр бере Пайхаммар алайгьиссалам. Гьажны ичинде бар зат бар чы. Гьажны ичинде таваф бар, саъю бар. Тавафдан сонг эки ракаат намаз къылабыз, намаз бар. Гьажны ичинде эгер де нарушение этип къойсакъ, ораза бар. 3 гюнню гьажда къылыгъыз, тутугъуз, къайтгъанда 7 гюн тутарсыз деп Къуран аят эсгериле. Гьажны ичинде бары да ибадатлар къуршалынгъан, гьаж къылма ихтияр берип тура Пайхаммар алайгьиссалам. Ону йимик биз барыбыз да билебиз, оьлю оьлген сонг дёрт зат борч бола, тюгюлмю? Жувмакъ, гебинлемек, жаназа намаз къылмакъ ва гёммек. Жаназа намаз. Жаназа намаз борч оьлюге къылмагъа. Оьлюге къылынагъан зат жаназа намаз. Негет этип, къол байлап не охуйбуз? Алгьам охуйбуз. Биринчи такбирден сонг Алгьам охуп, муна, охуй турабыз. Вагьабилер де охуй, бары да, Пайхаммар алайгьиссаламдан башлап бугюнге ерли бар халкъ оьлюге муна жаназа намазда Алгьам охуй тура. Артындан Пайхаммар алайгьиссаламгъа салават салабыз экинчи такбирден сонг, уьчюнчю, дёртюнчю такбирден сонг дуа этебиз. Намазны ичинде, жаназа намазда Къуранны охуй бусакъ, дуа да эте бусакъ, булай башгъа заман ярамай болуп боламы? Къардашлар, билигиз, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «Мал маййиту фил къабри илла кал гъарикъил муаввиси», — деп айта. Къабургъа салынгъан оьлген адам сувгъа батып барагъан адамгъа ошайдыр деп айта, къардашлар. Сувгъа батып барагъан адам йимик, денгизни сувну ягъасындагъылардан сувгъа батып барагъан адам оьзюн къутгъармасмы экен деп умут этеген йимик, къабурдагъы оьлю савлардан шолай умут этедир. Анасындан, атасындан, агъасындан, инисинден, къызардашындан, къурдашындан бир садагъа, бир дуа болмасмы экен, умут эте оьлюлер, къардашларым. Биз о сувгъа батып барагъан адам йимик, шулай къабургъа батып турагъан оьлюлерибизни унутуп, атабызны, анабызны, бизин 9 ай къурсакъда гётерген, 2 йыл эмдирген, гечелер юхламай бизин оьсдюрген, атабыз ашны йымышагъын бизге ашатып, къаттысын оьзю ашап, шолай бизин къоралап оьсдюрген атабызны да, анабызны да къабургъа да салып, бурулуп айланып гетип, шону уьстюне де айланып да бармаймы эсек, эртен де, ахшам да, бизден не адам бола, къардашларым? О чу сувгъа батып барагъан адам йимик бизге къарап тура оьлгенлерибиз. Болмаймы экен бир дуа, болмаймы экен бир Къуран аят бизге гелеген деп айтып. Шо саялы, къардашларым, охума ярамай деп айтагъан гьакъылгъа къуллукъ этмейик. Далиллер кёп. Заман аз англатмагъа. Гьасил, гьадис де эсгерилди, имаму Шафиини сёзю де эсгерилди, рагьимагьуллагьны, мисаллар да гелтирилди. Аллагьу Таала эс табагъанлардан бизин этсин.